Potsa Makhunu sün hako zu tsa tsonü lü ne po shi. Mu unu no a zu tsa sü lü bi lü thüpunu püche khü ba mo. Sübi shi. Shi zü pun mha pü lü küzü khui müta shi. Vori hü shi zü pun no o mülo. Kümütsü chiri zo müta mülo sü no. Ru kho ru ki nha thüra ko lü, tsobi kütsü ko lü, ru thüra ko zü, isi va yo. Zü min tülha rü ta zü, tülha ko pü phü lü vo ta, a lü o tsa kha sün, sü sün sa lü sü sü ma. Pu lu zü sü phü vo zü ta sü ha lü zü ta zü sü chü ta sü küla sü pu phü zü ta. Tüce hi zü no kho nu rü hi va zü sü tükho chü ta sü lü sü mu lü lü, tükho no vori lü pi sü müyo va. Uki kümüyo do se. Sida zü sü phü lü vo vori lü sü no. Zü ce Potsa Makhunu sü no. Ore. Tükho pi müyo zü küthü gu me ma. Sübi sü Potsa Makhunu vori lü sü kütso sü sü. Küthü gu ta. A lü no kütri ta. No küzü khui ta. Pü nha mo pü nha shom bü do hu. Süzi ta. Süzi. Ta sa e kütri ta e kütho. Toma sa, si mi lü va. Zü la ko khu. Zü lü zü, zü lü ve shori mu zü don. O, thate te si si yo le, sü. Kütsa bü si si zü sü. Makhunu zü, kütri mu ta ta. Zü rüzü lü rhe küzü lü no kho nu pu kükri müta ta, pu yo kükri va se mo pe va. Sübi lü va zü rüzü lü rhe zü ce o be pü cho, o ngu thüzü pü mu, o be pü cho, o zü lü sü nha ko sü rhe shi shi zü yo. A lü tsü sülüsü mo ta. A lü tsü nko tsü do Makhunu tü hi ta. A lü nha lü hüpülü sü jo shi. Hüpülü thi tsü sülüsü tsü yi ve ma. Yi ve va lü sü ve tso ma ta lo. Ta thu tso lü sü Potsa Makhunu nyi sü a ve a wu a thu, a thu a wu tsü. A wu yi ve la tsü, sü ve tso kümüko ve, ve va sü vo nye to mo. Sübi chi ta tsü lü o jo te. Sü yi sü o nyi va he mo le sü, o ngu thüzü pü, o ze pü, sübi sü tsü, no hüpülü sü tsü, o sü ve do zu, künde pü tsü. Ongu kha tsü, a wu hi ce hi do ma. Sübi sü, ongu sü kha tsü, sü a ce sü lü sü, ni hümba ce ce, u va he ko kha tsü sü lü sü ma ta. Sübi sü u ze che pü sü, mha thi do du. U tsalü ki zü zün mha pü mora sü tsü tsü tsalü shi le. Tsa sü tsü tsü küta lü no wa di bi ta la tsa tsü bi tsü, ha pe ta tsü tükho pota Makhunu riva tsü sa sü ka vo pu ni ka va bo ta. Pota Makhunu o ma jo ri sü tükho sü shore pü ni ya ta. A thüno kha au ngu künani püki de. A the i hi di shapa do mu, au ngu püki tükho tsü zü zü shira de. Süzi po sü, ale, thu tsoro sü du ni no ko po tsa tsali po le. Sü kho pü ni mu künani sü cezü pü sü mo chikar voda. Sa sü lü tükho sü pota Makhunu sü tü shi. Sa sü na kara hüpülü chi uyi zan hüpülü chi yo le. Pü Makhunu tü de lü, pü Makhunu tü hi da shi. Ale o tükho sü no pü le khu ta mo shi. O thüno thopü ta shi. Sa püki yo ne sü pota Makhunu khü sü zü püki le mha shi küche pü, ba pu pe kha tsü na pü ni künani tüa ve le. Mi chü kha tsü mo, mi pü vo mha po kü to ba mu tü hü na le, sü na sübi ta he sübi lü ta shi. Sü po phü lü, mha po na sü sü ha ni sübi ta hi sübi zü po na sü sü se se. Sü no thürü nye pü zü zeng zü pü. Hi cho ura yi hi tsü cho mi ne ko, yi cho sü pü va yo. Mu ni la cho na ko chi je shi sü cho sü, hi la cho sü ngo tsü je. Nye pü sü pe ve va yo. Ale shi, hu ni la cho pe va, hu hi la cho pü sü pe, hi uko, nye pü sü phu, tsü che tsü ho, mhu tsü che tsü phe de, tsü che tsü ho, tsü che tsü ho de si ni si va le, u chi tü lü, phe shi tsi, ngo mo ta shi. A thürü nye pü na sü thüma sü thün di küta na sü hüpü sü tsü che hü yo le, tükho pota Makhunu tü tü lü no, pü sü Makhunu tü sü ji po ta shi.